Ani bumu Mintu Daolagupu. Ode ang jar khe jar bedehe khajasi dengre, bo khe nisi khrip ne bo phunu anang, sainthi anang. Dukhu waimu serene giriba, dukhu waimu serene giriba, dukhu waimu serene giriba, rang ri gajao gupu khe se maing phaing selaiba. Dukhu waimu khe de saosi selaiya. Khrip ni bo gibin gibin khajathai dongladu, bo khe mithila. Ani khajathai jabukha, kharmin rebma, kharmin khnarima. Malai khnaya khabo, ani kha khe ang khaja riladu. Jar khe jar ning khaja rilama slingla, malai khe jon hi phaidaoya. Malai phai hi nini khajama riphainang dabao, riphainang dabao. Na koi shikwa, na koi gila rakha, zindagi ko tanha hi sahi, sukoon se jiya rakha. जो भी आया, सबक दे गया। अब खुद से बेहतर कोई रिश्ता नहीं रहा। हमेशा याद रखना, खुद के सिवा खुद को कोई खुशी नहीं दे सकता। इसलिए मैं ऐसे स्टोरी लिखता हूँ, कभी-कभी स्टोरी सुनाता हूँ। बस यही मेरी खुशी है। अपनी खुशी के लिए कहीं दूर जाके ढूंढो मत, आपके पास में ही है। जो है, उसी में खुश रहने के लिए सीखो। So, bye bye.